Ju ju aro patturu turu bekkunore Changma Times-o toppettun. Sei loge um um hojpana baledi begore gojangor. Ecche aro ekbar somar bodi age begor hojpiye Changma Times. Ecche 12 tarik June mas 2025 ingrejit amar ojiren Chakma jadotte ham goriye aro CADC bepare sire goriye Aizawl-o sidu mili lakkoi dangu Doctor B K Singh, PBSM, ABSM, YSM, Honorable Governor Mizoram. Sale sei CADC balet guribatte sinde babona goriye gyaniban leaders-un honna bujibar sei. Ami je hobor pei, sara CADC sagalat Chakma somajotte bahini guri pare para jador ham goriye tinno nami dami NGO agon, jigun YCA ba Young Chakma Association, CMS, Chakma Mohila Samiti aro MCSU, Mizoram Chakma Student Union. Ei tinno NGO-r Central Committee toppettun mili lakkoi Mizoram Governor loi. Tarar Governor loi dega onar ajol mul karon olode je ami hobor pei ama CADC sagalat leaders, MDC, ikko party loyal guri theino janon. Sei logeo illegal gurinei saguri appointment goron, jot nahi document processing bad guri proper recruitment notification, advertisement, exam interviews, ja hiju saguri pade lage, seni ekkaneo conduct gotte dega no jai. Jar karone CADC sagalat jirukku employees agon, last ser mas bedon ba salary no panar karone onek hosto bhug gotton. Edokken doronor financial problem, illegal appointment goranar pijedi honna thei pare? Ekkan ektal dangor question jagi udi. Senottei sei dukkani governor-o sidu bekkani bangi donnoi tara. Sei loge ikko memorandum-o gojei donnoi tara, jot nahi porak porak guri lega oye je 30 tarik November 2022 ingrejit governor-bo order gocchede je CADC sagalat saguri appointment no guribar, jedokkon song free and fair recruitment rule banana oi. Halik singiri order goranar poreo homedi 200 ugure illegal appointment gocchon CADC authority-tun. Siniyo hissu proper recruitment, exam, interview hissu nei bade direct appointment gora oye. Sei sere sere hodokkani saguri regularize-o guri don, hodokkani fixed ijebe bani don, hodokkani contractual staff-ot bori don, sei list-an joint-une governor-o sidu joma don. Aro sei loge ibaniyo memorandum-ot highlight gora oye je CADC politics-an onek hajor oi age, jar karone enekken doronor problem ekkan pore ekkan jagi uder. Senekken doronor jaguluk puron term-ot elo aro ikku term-odo age. Governor-e nuo sorkar banebatte new administration approve gocchede January 2025-ot. Halik hub dugor bisoy, se term dui theke 3 mas-o no thigilo. Ar senekken illegal appointment dena honodin bondo no obo, karon MDC gune executive post-ani loi indi undi guribak, se illegal appointment dibar udije. Ar senekken guri thele malen seni continue gora obo ar seni oi thebo. Memorandum-ot ibeno highlight guri don sindi MDC gune politics helade indi CADC-t onek financial crisis oi jar. Bedon thik moto de no or, CADC employees-unore puron bojorbot ser major bedon de no oi. Aro porak porak guri dega jaide jabotiyo 8 maj doge bedon no de guri agon. Sittun ei bojoror budgetot ser major mijei don. Puron bojoror sigun clear guri dibatte. Se problem-aniyo bek illegal appointment denattun bajadi utte. Seni details bujei denar poredi governor-o sidu hojoli gora oye, jedok pare jadimadi seni gorana ugure action lobatte. Ar demand gocchon 22 tarik November 2022, sittun dhorine jedokkani illegal sagori appointment gocchon seni bekkani jedok pare jadimadi terminate gori dibatte. Aro joint NGO gune hojoli gocchon para 2 aro para 20 BB sixth schedule-or onusare 6 majotte governor rules banaok, jene se illegal appointment dena financial management gori no janana aro political corruption seni dole gori proof pei pare para. Aro demand gocchon hamot no lakki tenga CADC sagalat juni sanction ole aro over thele seni bekkani suspend gori dido. CADC salary dena bej guri, jahate se memorandum-ot highlights gocche problem ani bekkani solve onei durot jai para. Porendi otali hojoli gorilak se tinno NGO governor bore, jedok pare jadi madi se jinissani durot guri dibar. Aro teyo nije miselone intervention guribar, jahate public kune CADC ugure ekkan no bichej ani paron para. Aro sejendi governor bore je hodani highlights guri don seniyo DC and MA aro chief secretary gunoreyo ek copy ek copy submit gocchon. Begottun gom huji hobor olode se copy gani nije tara ade nijeyon. Ittur honei Chakma Times ore nijo time mone gurinei hojpana dinei somar bodi thebatte hojoli thelo. Patturu turu.